Haleluya. Kristus mbuh mekat. Sama sedikang yang doa penyibisig. Ta sama nang. Tepa bisa pereg, teen sopereg atin daya tekuka di kaam. Kaam puan sopereg penjeran daya, meting di bisukan di kaam. Musu pikir atin ami beda berkat Roh Kudus mai, sien kita sawe rindu di kaam, nga kibas den mai di kudus, beda Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tepa lalu rindu ong dekaya mepait Anak Jesus Kristus da perupas ata so dosa ta, jadi pengarun ta di syurga, ka taban ata ka udip di sawe di tan adu-adu. Ja ta ngaku dosa ta nga atin nyesal nga penyabah, raan sita penyipisan Tepa, ka udip dalam penyerindu nga damai ngiso pereg daya. Tepa bisa pereg, Sama ami di syurga, kieh berdosa lawan kaam ka lawan dingan dep ami, dalam pikir, dalam penang, dalam nai, kedem sopereg kena di dalam nai, dalam nyeman nga atin narap ami. Kita sawe nyesal ka raan marik pimudip ami tegan dosa. Menan Anak mai Jesus Kristus di kebes sebab ami, ampun sopereg dosa ami di mbuh. Berjaya mai di bauh. Di bauh. Yun beragah ka den mai. Amin. Tepa di bisa pereg, ka di ampun sopereg di nyesal atin, masi di ngan, ampun kepang ngan sopereg dosa ngan, negap nyebake ngan darum sopereg nai kena, ka kingat tengarap di sawe di tan adu-adu, beda Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Kristus masih kaki. Kristus masih kaki. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Sama mijog, lagu penyiberagah. Raga ka tepa dia na di sabu. Ngemang damai beka ka manusia. Ela judul. Terima kasih ke Tuhan. Sebab raga bas mai. O Tuhan Tepa, Raja surga, Tepa sama mi saperan. Ngakau Tuhan Yesus Kristus, ngakau Tepa, Tuhan Yesus Kristus, Anak Tama. O Tuhan, Bapa, biri tepat. Anak sama di Tuhan, dosa, o, masih kake. O Tuhan, di Tuhan, dosa, o, kama sama yang mi. O Tuhan, di guru terantau, tepat sama, masih kake, sebab kama ada kudus. Ke Ama di Tuhan, Ama di Kristus, sama nga Roh Kudus, waruba semua dua beraga, tepat sama. Amin. Tuhan re nga angan. Sama juga. Tas mas dikang, ya, kolek minggu ati. Nga kidian di doa di John Kolek. Andu Minggu pat ripas Easter, tapun andu Minggu rimŭh darŭm Easter. Walad sopŭrŭg Kaam sadi adi bisa merentah atin ka pinya awang daya bidosa. Kie mite Kaam nggen ka daya-mai, sian di rindu kerja adi Kaam raan, nga giraa re dapŭd kayuh adi Kaam bipayu. Sian darŭm sopŭrŭg masam ubah ong ati, atin ami bisa tatu tagap di syurga, jadi kie daya dapŭd gaŭn sanang adi sawŭ. Pada Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah samah Kaam Roh Kudus, selalu ndi Tapa ndŭg situi-tui. Amin. Samah guru, dinga basa. Basa so kitab Payu Mba, so buk Genesis, utung 22, ayat 1 ndŭg 18. Mua tian ripas anŭ Tuhan suba Abraham, Ayŭh bagan, "Abraham," ka Abraham nam, "Taa, aku." "Taban anak-mu," Tapa nang, "kaŭs-kaŭs anak dari-mu Isaac, adi ku'u raru rindu, ka di ka tarun tana Moria. Diginŭ di tibung darŭd adi re Aku kiren di ku'u, jugan ayŭh ndu sadis ka Aku." Awar isan-isan andu jawa ndi, Abraham mutah uang adi re nga bisadis, naa-i di tunduh kaldi-i, ka taban Isaac saman duwŭh naan daya gaji-i. Ngara piguru panu di ka tarun anŭ adi Tapa ko kidaan di ayŭh. Nga andu adi taruh Abraham kiris tarun anŭ so jo. Komŭnŭ ayŭh nang di daya gaji-i, "Re'e digiti nga kaldi ati, kie duwŭh manak re di ka majŭh di bisambah, mbŭh ko anŭ kie re pari ka angan." Abraham bada Isaac gereng uang adi re nga bisadis, ka adŭp-i taban sinda nga bam apui re nga ndai apui. Darŭm ngara samah-samah panu, Isaac miyu, "Sama." Ayŭh nam, "Ani, nak?" Isaac sikyen, "Kaam taban bam apui nga uang, pak diki anak biri adi re mai ndu sadis?" Abraham nam, "Adŭp Tapa re nggen." Ngara duwŭh manak piju'u pimanu ngara. Kaan ngara mbŭh ndŭg tarun adi Tapa mbŭh ko kidaan, Abraham nukung batuh ndu mija sambah ka tipan uang di tunduh-i. Ayŭh mŭŭng anak-i, ka naa ayŭh di tunduh uang di tunduh mija sambah. Komŭnŭ ayŭh tambit sinda re nga se'e ayŭh. Pak malaikat Tuhan bagan ayŭh so rangit, "Abraham, Abraham." Ayŭh nam, "Taa, digiti aku." "Dŭhnyah bada anak anŭ kinaman bait idah-idah nga ayŭh," ayŭh nang. "So madin Aku puan nang ku'u sitabi ka taru di Tapa, amai ku'u dŭh tungang se'et kaŭs-kaŭs anak dari-mu so Ayŭh." Abraham bigiring ka kiris ndi dari biri, tanduk-i nyasang di renda daan anak kayuh. Ayŭh di tambit ka jugan-i ndu sadis badang nga gati anak-i. Abraham kadŭn tarun anŭ "Tuhan nggen". Ka ndŭg andu ati daya nang, "Di darŭd Tuhan Ayŭh nggen." Malaikat Tuhan bagan Abraham so rangit adi piduwŭh sabak, "Aku ndai ndi payu nga adŭn adŭp-Ku adi Tuhan nang, Aku re manan nyiberkat ku'u, sebab ku'u mbŭh ndai simunŭ ka dŭh se'et kaŭs-kaŭs anak dari-mu so Aku. Aku bipayu, Aku re bada bara sasang-mu bagŭ kaya ka bitang di rangit, puan ka sumat di pang rawŭt. Bara sasang-mu re ngarah pingayu ngara. Sopŭrŭg bangsa re bada Aku nyiberkat adŭp ngara, nimun Aku mbŭh nyiberkat sasang-mu, amai ku'u tunda pasan-Ku." Ati pinganang Tapa. Terima kasih ka Tapa. Basa so kitab Payu Bauh, so Pingandai Pinyuruh utung 8, ayat 26 ndŭg 40. Malaikat Tuhan nang di Pilip, "Sedia meh adŭp-mu ka matak ka seratan, ka aran anŭ adi nuju Gaza so Jerusalem." Jadi Pilip makat ka rasu matak. Ka agi ndi naan unek so Ethiopia, daya adi tukang jaga buat rata rani Ethiopia, adi mbŭh pari ko sembahyang di Jerusalem. Darŭm-i guru di kereta kuda-i, ayŭh basa surat Nabi Isaiah. Roh Kudus nang di Pilip, "Panu ka nyindŭk kereta kuda anŭ." Jadi Pilip bikadu tuduk kereta kuda anŭ, ka dinga ayŭh basa surat Nabi Isaiah. Ayŭh sikyen, "Merti-mu kah kayuh adi ku'u basa?" Ayŭh nam, "Simuki aku re merti kambŭi mating turung kidaan rati-i di aku?" Ka ayŭh bada Pilip maad kereta kuda ka guru sindŭk adŭp-i. Jadi pinganang Surat Kudus anŭ adi-i basa agi sak ati: "Ayŭh agi kaya ka biri adi dog taban yŭh dog semere, kaya ka biri dŭh bidudu darŭm buruh-i dog guma. Ayŭh dŭh nang ani-ani. Ayŭh dog pimangŭh, ka mating daya nyibanar ayŭh. Mating daya re tungang kidaan pasal tatang-i, sebab pimudip-i darŭm ong mbŭh mungan." Daya anŭ nang di Pilip, "Kidaan di aku, pasal asi nabi anŭ miyu sak anŭ? Pasal adŭp-i kah, pasal daya bakŭn?" Jadi Pilip piguru miyu. Piguru so pinganang Surat Kudus anŭ, ayŭh kidaan di ayŭh Agah Kana pasal Jesus. Darŭm ngara panu, ngara ndŭg di tarun adi yŭn agi piin, ka daya anŭ tinga, Tinggal. Agi piin di giti. Ani re bisa bitan aku so dog baptisa? Pilip nang di ayuh, Ku'u bisa dog baptisa, kambui ku'u sabah nga sebo atin mu. Daya anu nang, Aku sabah Jesus Kristus Anak Tepa. Daya anu bada kereta kuda ira. Ka ngara mbu ka piin, Pilip nga daya anu, ka Pilip baptisa ayuh. Kan ngara bu so piin, Roh Tuhan tambit Pilip ngabu. Daya anu duh tiak kiris ayuh. Pak, idu u pimanu i nga atin gaun. Pilip reda adup i mbuh di Azotus. Ayuh di ka Caesarea, ka di barang kupo adi iso ayuh nyuse agah kena. Ati pingenang Tepa. Terima kasih, Tuan Tepa. Basa so Injil nanya mari nulis John, utung 15, guru basa so ayat 1 nog ayat 8. Raga Kristus di pudip ta. Aku inu tungun anggul adi sawu. Ka Sama aku mbuh tukang taya anggul. Barang daan adi darum aku, adi duh buan ayuh japat. Ka barang daan adi buan bua ayuh pibisig i, isa i buan rebis bogo bua. Angan mbuh bisig sebab ajar adi ku ko kidaan punggen di angan. Ruu darum aku, ka aku ruu darum angan. Daan anggul duh bisa buan sadi adup i, kambui i duh bikanjak so tungun i. Tengon go angan duh bisa buan kambui angan duh ruu darum aku. Aku inu tungun anggul, ka angan inu bara daan i. Kambui daya ruu darum aku, ka aku darum ngara, ngara re buan bogo bua. Kambui angan duh bisa ndai ani-ani, kambui duh so aku. Ngara adi duh ruu darum aku, dog taran kaya ka daan kayuh. Daan anu rayu ka dog guru, ka dog taran ka darum apui da sau. Kambui angan ruu darum aku, ka pingenang ku ruu darum angan, angan bisa mite tuduk-tuduk kayuh di angan raan, ka angan re dapud i. Beraga Sama ku tatong kan angan buan bogo bua, ka semuna inu angan bisa jadi murid ku. Ati Injil Kudus Kristus. Puji ka Kristus di Tuhan ta. Ata berdoa. O Tuhan Tepa, pingenang kudus mai, mungkin puan ani di patut ka perlu ke ndai. Darum ke dikuruk di gereja mai, di sesan noti, kibau ke nga kuasa Roh Kudus. Pibisig ke, bada Jawab Kudus mai. Nyiberkat ke nga penyirup nyirasi mai Tuhan. Darum ke guru, darum ke berdoa, darum ke kambat sakramen kudus mai Tuhan. Isa i kingat pingenang kudus mai, adi ko dog basa, yin so pragmi, di stanu istet kepat ati. Bada penyikena mai Tuhan, ada dunguan ke dia pemudip mi. Bada Jesus Kristus, adi Tuhan mi. Amen. Daripada Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amen. So perintah guru. Jadi puji Tuhan, ka selamat sesan ka sopreg. Mana Kristian, adi suas mayang, puan ka adi ndai meditasi di pingenang kudus Tuhan di sesan noti. Di minggu ati, aku menjemput sopreg. Baik dikit-dikit ta keringah pingenang kudus Tuhan. Ini sunyi Saint John, utung 15, da basa so ayat 1 ni ka ayat 8. Darum Injil Kudus Tuhan, di ko ta basa, ata kidingah Tuhan Yesus Kristus pimiu nang sati. Aku ati ina. The I am saying. Ani maksud ti? Puan ka ani ajaran ni darum ta kidingah pimiu Jesus sati. I am. Jadi darum buku Kejadian, buku Perjanjian Lama, ata agi kidingah I am that I am, or I am who I am. Ini wati kaga kidaan di ata berkenaan dengan kekuasaan, bukan di ketuanan, pekuasa Tuhan Tepa. Ayuh, itu no sovereign, almighty, berkuasa. Kadang-kadang ta kidingah darum permulaan manusia. Duk depak darum ong ati Adam dan Eve di teya Eden. Penganang I am ati mbuh sarah ditafsirkan. Interpretasi dipakai setan. Sebab ayuh salah interpretasi, ayuh mbuh bada manusia darum dosa. Nah, mani ku nang sati, sebab fakta adi kidaan Tuhan Tapa, I am who I am ati dipesongkan. Pengertian berkenaan I am ati, ayuh mbuh anggap adup sebagai I am, setan nang depa I am. Mbuh dingah Tapa berkuasa di yang pimudip ti. Jadi pari kudip ta darum ong ati, kadang-kadang agi ta kidingah nang I am, aku. Ini ata menumpukan ani adi nai ta. Duh ata ingat Tuhan Tapa. Adup ta mengingat, adup ta sebagai pelaku, kemudian setegar ku kayuh ati, duh bisa muti, muti, muti. Jadi, di yang Kitab Kudus, Injil Saint Luke, sorry, Injil Saint John, adi mbuh ku kidingah di sasan ati mbuh kidaan di ata. Berkenaan dengan I am, aku, asi aku. Yesus kagah kidaan adup i sebagai tengen anggur. Ani kena a genuine vine. I am. Ayuh duh calang-calang manusia. Ayuh duh manusia, duh. Pak ayuh Tapa so Tapa, jewa so jewa. Ada sebab darum ta start Christmas. Injil Saint John tung 1 ayat 1 nug 14, ayuh kagah kidaan di ata. Sebungas so permulaan neh. Ayuh Tapa. Tengen Tapa. Ayuh menjadi manusia. Berarti ayuh berkuasa. Ayuh jadi tengen anggur. Adi kena, adi betul. Genuine, true vine. Jadi, iti kidaan di ata, ata ti sebagai pengikut i. Kata tidak adil. Jadi, parable puan perumpamaan adi ata kidingah darum Kitab Kudus ati. Ayuh bada ata sentiasa bersatu, bersekutu, abiding in His name. Jadi, iti neh kidaan berkenaan dengan fellowship. Fellowship di ti reti duh berkenaan dengan sonship, pak fellowship, ata nai ani di patut, ani di perlu sebagai anak Kristian, sebagai Kristian, sebagai pengikut i. Ata perlu agi fellowship nga Tapa darum adun Yesus Kristus. Jadi, without fellowship, kami penting fellowship. Tapi bila nang ta nu, oh, aku duh payah. Aku duh bisa nai. Aku duh suah. Ataupun aku bangga mun semayang sebab segala manusia, aku duh setuju. Jadi, di ti kalau there is no fellowship. Di yang pimiu ni backslidden. Backslide. Sliding, ayuh darum, amun tiba ni kamu sliding. Kurang darum pergaulan ni. Ayuh cuma adup menganggap adup sebagai ahli, member. A member without responsibility. Kamu ta nang cuma agi sonship. Ku mbuh baptize. Cuma jadi ahli. Jadi, di yang Kitab Kudus ni kagah kidaan, kamu ta ingat adup ta sebagai Kristian, ata perlu agi fellowship. Amai darum ayat 3 nug ayat 4, agi Jesus kagah kidaan ni. Ayat 1. Angan ati agi bisig so penganang adi mbuh ku miu di angan. Ani pimiu. So baptisa, so confirm, so darum ta basa Kitab Kudus ni, so darum ta semayang. Pimiu Tuhan Yesus Kristus ati mbuh pibisig ta, penganang ni. Adi pibisig ta, ni berkat ta. Bada ta darum damai, pingikira ta damai. Kemudian darum ayat Jesus kidaan darum 4 ati, kidaan di ata, "Ruu mah darum ku, ka aku agi darum ngan. Ruu mah darum ku. I am." Ka angan sau agi fellowship nga ku. Fellowship nga Tapa. "Ruu mah darum ku." Simuki mai ta ruu kayuh. Aju kira masai. Ruu reti ta bisa berdoa. Ta bisa nyanyi. Ta bisa memuji iya. Tapi nang Kitab Kudus nang ruu darum ku. Abide with me. Abide with me, ta agi fellowship dengan Tuhan sebab ta berdoa. Abide me. I am say. Ayuh ngajak ta, ayuh bada ta suah ngadup. Jadi, syarat darum ta ingat adup ta agi fellowship nga Tuhan, ata duh bisa nang adup ta backsliding darum penyapa. Kambui ta backsliding, verse 7, ayuh kidaan di ata, ngipuan di ata. Semuki meh cara, semuki meh daya di backslider ati. Kambui angan ruu darum aku, penganang ku ruu darum angan, mite meh ani-ani deh ngan ka yoh re dog nai. Kambui ta remah di backsliding darum penyabah ta, mungki ta re mite? Ani meh sebab ta kidingah daya, oh, aku betul, aku sembayang. Mai Tepa duh dingah sembayang ku? Mai Tepa duh nyiberkat ku? Tapi sebab diang doa ta akan betul tu. Ta kidaan deh adi doa ta betul terus. Ati nang ata backsliding. Pak Jesus kidaan darum ayat 7 ati ne. Kambui angan ruu darum aku. Berarti ata nunda commandment Jesus. Ta kidingah penganang eh. Pemiu eh. Kalau jadi pemiu ati, jadi panduan diang pemudip ta. Ani Jesus gerak nang, kambui angan ruu ngan aku. If you abide with me. Kambui angan ruu ngan aku. Di ati ta kidingah, di ati ta basa, di ati ta puan, the essence of Christian faith, the truth. Kambui ta nang, oh, aku jadi sebagai member-member biasa gereja ti. Member biasa-biasa ti. Cuba mengikut syarat. Semuki meh ta puan Tepa re nyi berkat ta, kambui ta duh bertanggungjawab di spiritual life ta. Jadi di ti kidaan di ata persatuan, bersatu, fellowship berarti. Ta nai ani keperluan, ani penyeraan Tuhan diang pemudip. Sebab sopro ke yoti, I am mati. Yo, pinyikudus Tuhan. Yun manakni. Sebab perlu ta ingat. Aba kambui ta duh ingat. Kambui ta basa Saint Luke tungah 8, ayat 18, ayuh kidaan di ata. Ayuh kidaan di ata sati. Tapi jaga mungki angan dingah. Jaga mungki angan dingah. Amai asi bait asi adi biun kayuh, di ayuh re dog nggen. Ka asi bait asi duh biun, so ayuh re dog tamit kayuh anu adi ayuh natis adup-i dapud. Jadi pemiu ati mbuh kidaan ata. Kambui adup ta nang adup-i bersatu dengan Kristus. Berkat ti, ban muki-muki deh nang, berkat ti duh ata dapud, kambui ta ngaku adup. Confess that we belong dengan Tuhan. Walaupun Tepa nggen di ata, re dog tamit so ata. Sebab diang pemiu Yesus sati gerak kidaan di ata. Ayuh re dog tamit sebab kurang. Kurang darum penyabah eh. Cuma yoh ngaku adup Christian. Confess, I'm a Christian, but responsibility I don't. Ti responsibility nang ku di ti neh. Ayuh cuma ngaku adup-i, aku mbuh confirm, aku mbuh baptize. Pak duh ne berdoa. Jadi spiritual life ni, ayuh duh balance. Cuma ngaku i Christian, aku umat Christian. Jarang, saya darum Piramli ni, jarang, jarang, jarang ayuh suak. Jadi, ati di nang ta backsliding Christian. Jadi, opportunity ngapingin Tuhan, ani Tuhan nggen will be lost. Jadi, mungki-mungki ta berdoa pun, mungki-mungki ta sembayang nggen ampun, masa yoh tinggi ong ati. Ta bagi pihak, terima kenuh kayuh. Ti nang Yesus Kristus, kambui angan ruu ngan aku. Ayuh bada ata nunda penyepesan ni. Isa ata sama kamat penyikudus diang pemudip ta. Isa ata suak dapud I am. Berkat ti. Jadi, mana-mana Kristian, darum ta kidingah, darum ta basa, sememang i, pemudip Kristian memang i, duwuh perkara adi perlu ta puan. The carnal Christian. Memang ayuh ndai produce. Kerja di kena. But only a spiritual Christian can bear lasting fruits. Berarti ata dapud ndai kayuh ti. Sebagai manusia ni ndai duh. Ata ndai. Ata semua ata adi doa pengirit ata noh. Reti ata ngin. Ata dia ngerti ata, setegal ku ngin, setegal berdayaan puan. Sarah ati nang carnal Christian. They can walk. They can build. They can support. But spiritually. Anu mah sebab ata kidingah, kidingah dari miu. Ku sokong gereja, mutu sokong gereja, mutu sokong gereja. Yang penting anih ku dapat. Ati nang ata carnal Christian. Sebab spiritually, ayuh ndai kayuh anu duh nga pinyinu Tapa. Pak ayuh ngin sebab andai Kris. Jadi Jesus diang verse ni ayuh kagah kidaan di ata, aku ati tungun anggur adi betul, ka Sama aku inuh pinyitai. Unity. Carnal and spiritual sepatut ti abide with each other. Agi fellowship. Isa-i darum ata ndai penanggung ata, pengirit ata dog berkat. Ada mah contoh illustration ni nang sati. Kami tangan tauh ngin, tangan bait duh bisa puan. Reti ata ngin, ata ndai, ata berdoa nga ikhlas. Tapa iya berkat. Sebab anih di ndai ata so pinyirindu. Duh so pinyiraan di ata. Pak so pinyiraan Tapa adi mo so through us. Ata jadi daan. Pinginai Tuhan bikirin di ata melalui anih di ndai ata. Sebab pak ayuh jadi piji kudus ka daya bukun. Abiding. Bersatu, bersekutu. I am. Jesus jadi daan ni. Jesus jadi vine ni, tungun ni. Ka ata di daan ni. So melalui Jesus Tapa bikirin di ata. Isa-i ata jadi berkat ka daya bukun. Jadi ngati sama-sama lah ata ingat. We are the branches. Through us, God shone and shine and bless our community. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amen. Kieh sabah ka ndi Tapa, Sama bisa purug, napa rangit nga ong, nga sopurug kayuh di tatung, kayuh duh tatung. Kieh sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak tambu Tapa, adi so Sama-i dawu sopurug kayuh jadi. Tapa so Tapa, Jawa so Jawa, Tapa sawu so Tapa sawu. Ayuh dog anak, pi duh tapa. Ayuh gigri nga Tapa Sama. So ayuh sopurug kayuh Tangah slamat ata, ayuh mun so sorga. Ngaban kuasa Roh Kudus, ayuh mit purung-i so Mary bujang tibun, nga jadi manusia, rasul sabab ata, ayuh dog masak di rigang. Jaman perintah Pontius Pilate, ayuh jera berasa rasul, dog kubur. Andu di taruh, andu Minggu, ayuh makat bauh nyamping nang Surat, ayuh maad ka sorga, nga guru retauh Sama-i. Ayuh manembang braga jadi arang manusia, udip nga kabus, perintah duh bones tuitu. Kieh sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngin udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayuh dog semba dog puji primun nga Sama nga Anak. Ayuh miu so nabi-nabi. Kieh sabah ni Eklisia Katolika Apostolika. Kieh ngaku ni baptisa yen pengampun dosa. Kieh kajut bekat daya di kebes, ka udip temu adi mendog. Amin. Sama sedikang, yen doa pimite. Ata sembayang. Jah ata sembayang Eklisia Tuhan, ka yen soporog manusia, ka jah ta nyen terima kasih ka Tepa, amai pikena i. Tepa bisa soporog, Sama ami di sorga, kaam mo bijanji so Anak mai Yesus Kristus a dingah kieh, kan kieh bidoa dalam sabah. Isan-isan anu ati, kieh nyen terima kasih yen kaam, amai mo senang, beda kieh senang mekat so beus ami. Kieh nyen terima kasih geh amai mo dapet tikeruk di remin gereja kudus mai, sama-sama memuji kaam. Terima kasih geh yen ajar padri yang dikongsi nga kieh, isa i dapat jadi pegangan dalam pengidip ami berang andu, nga teban aran adi sawu nga betul. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah sembayang ami. Tepa, nyibeke ka berkat bishop ami, ka bara bishop di South East Asia, bara archdeacon, bara canon, deacon, subdeacon, lay readers, bara choir, bara women fellowship, komiti gereja, ka senadan ngara adi ndai kerja yen Eklisia mai, rebisi di parish Saint Paul ati, ka nga barang yen i. Isa ngara adi ngaku adan mai, sama dalam penyerindu mai, ka kiren bragah mai di dalam ong. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah sembayang ami. Nyen penyebijak di senadan adi bien kuasa, rebisi nyen buah senang yen Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, ka yen soporog bara federal cabinet, yen rais ami Sarawak, nyen buah senang yen Tuan Gabenor, ka soporog bara menteri dalam state cabinet. Ketua kaum ka soporog bara ngara di digen kuasa, nga nguru basa beken dalam aran tenggen nga damai. Sian kieh stabi soporog manusia, ka jiroh ano di sawu nga betul. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah sembayang ami. Nyen penyerasi mendis mai di kieh, di rawang ami nga di dingan ami, ka di soporog adi udip begaul nga kieh. Isa kieh bisa ngereja yen Kristus dalam ami ndai kena di dingan ami, ka rindu nimun Kristus rindu kieh. Diti kieh sembayang yen anak di tia bromo, beda amian ujen nga sura di sukup tunda tipo i, ka bara anak di ndai kerja pejabat awam nga swasta, ka bara tim medical adi ndai kerja pinura i, nga i ngawal penyakit ati di menular di ong madin. Mite kaam nyen pigindung di bara i, o Tuhan. Ka bara nyen geh pigindung di bara anak-anak sekula. Isa i adu-adu belajar dalam buah senang. Nyen adi mojok so kaam, isa i dah adu-adu rebu dalam penyuba. Ka bisuba pategak yen kaam. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah sembayang ami. Nyaduh ka pibuah senadan adi sangsara dalam pereng nga semengi. Rebisi bara adi mendam di klinik, hospital, di remin aran, beda kuasa Jesus Kristus pibuah so pereng ngara ati, ka nyen di ngara atin pegan nga pingarap dalam penyusah, ka nyen di ngara penyegaan adi mendog so penyeramat mai. Tuhan dalam penyerasi mai. Dingah sembayang ami. Dingah kieh dalam kieh ingat ngara di mo kebes dalam sabah di Kristus. Rebisi yen semengi anak di mo tinggi ong ati di mening gereja ati, nga di tempat bau di Tibawang. Nam nyam janji mai, nyen di kieh sama nga ngara utung dalam perintah mai, adi tan adu-adu. Sebab ane, nga gaan atin, begaul nga Saint Paul, petron ami, nga soporog daya Kristian adi beken, ka dalam penyerindu mai adi deh bisa berubah, ata sama nang, Sama adi raru masi, kama pun dari, dan lain Kristus Kristus di kami. Amin. Ata ati neh pereng Kristus, tarim ni Roh Kudus, ta mo dibaptisa dalam ni pereng. Jameh ta bijeh dalam soporog kayuh di teban damai, adi beda mujur mudip soporog. Damai Tuhan sarogi nga ngan. Damai. Jah ta nyen tena damai ka dingan. Jameh ata sama nga soporog malaikat, nga pinguru malaikat, nga soporog isi sorga, kibas adan Tuhan di bibragah ka nang, Kudus, Kudus, Kudus Tuhan. Tuhan Tepa di merentah soporog isi sorga nga ong, sorga nga ong puno bragah mai. Bragah ka kaam o Tuhan di raru sangan. Amin. Berkat ayuh mendog dalam adan Tuhan. Hosana di sembu. Ta sama sedikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati deh bisa kambat kaam dalam sakramen adi kaam mo ngatur. Pak kieh mite kaam merut ka dalam atin ami, raru sereng nga kieh. Kieh nyen terima kasih ka kaam, amai kaam mo jadi manusia, mo bena nyereja, mo dog susah jera, berasa neg ka kebes. Kaam mbeh mekat udip bauh, raru maad ka sorga. Kieh nga atin teken mite kaam, denya bada tedek kayuh pijog kieh so kaam. Pak sraru turung kieh da adu-adu darum penyerasi mai ndug stui-tui. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyesar atin mendeg ka kaam. Ngaku arap sarahku, nga harap adi di begep nyerasi mendis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebedah mai. Amai kaam mbeh nang, kambui ngan deh man perengku nga nok dayaku, angan deh biyen udip darum udip ngan. Ngapai masi di aku, aku ati di raru des nunuh ka bidosa. Bada jadi ndi nga kaam dingeh. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai, nga jadi bisik so sigara dosa, kadong ngu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kaam darum sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, darum rindu nga sien negap semuiku nga adep mai. Seder mai mendeg ka aku madin darum roh, aku deh kudip nga negap, nga ngen berkat mai. Bada terima nimun sarih di serung juwin takta bragah mai di sorga. Kaam di udip nga perintah, sama nga Sama nga Roh Kudus, sraru ndi Tepa, ndug stui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nyikudus aku, pereng Kristus pudip aku, daya Kristus pigaga aku, piin di was so tigang Kristus musuh aku, jera brasa Kristus negap aku. O Tuhan Jesus di raru kena, dingah aku, di darum tawan mai nyeken aku, denya aku tiap anu sandi sukat. So pinganyu di arap ngindung aku, di teben asengku bagan aku, ka bada aku mendeg ka kaam, sien sama nga sopereg kudus mai, ku suah memuji kaam sraru ndug stui-tui. Amin. Ta berdoa. Tepa sopereg, ngin terima kasih ka kaam, sama-sama nga sopereg daya Kristian dagi di barang mija kudus darum Eklesia mai, di yen semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kaam. Kieh mite kaam kirin masi nga mendis mai di kieh, sien kieh jadi ndi sekap darum pereng Anak mai, anineh Eklesia, adi kaban sopereg daya adi sabah, nga dapet bisaka udip di tan adu-adu, da pinyikebes nga susah jera brasa Anak jerot mai. O Sama di sorga, kieh madin nga atin teken mite kaam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu ro darum kaban kudus ati. Sama ndai sopereg pingendai kena di kaam mbeh ngatur, sien kieh penuh darum i, berat Jesus Kristus Tuhan ami, ka ayeh sama nga kaam nga Roh Kudus, dapu sopereg stabi nga bragah ndug stui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi ro digiti, ka di sopereg daya darum Eklesia mai, ka nga penyerasi mendis mai ngen di kieh atin kena atin bisik, sien kieh bisa jadi ndi nga kaam. Turung kieh merintah penyeraan pereng, ka nga nyibetur pimudip ami da rabis kena. Ngatur sopereg susah ami, ka masi di sopereg daya. Sebab kaam mbeh peruah daya di raru bragah yen sopereg manusia. Ngen di daya di babe udip pingampun nga pinurung, nga di daya di mbeh kebes darum sabah, pinyireh nga damai. Amin. Sama sopereg. Sama di sorga, kudus den mai, mendeg perintah mai, jadi mai deng ong mun deng sorga. Ngen kieh roti pinguman ami, ampun sarah ami, mun kieh ampun sarah daya di kieh. Denya ami suba pepuasa. Ampu perintah, kuasa, bragah, ndug stui-tui. Amin. Sama mijog. Okay, sopereg. Nyerasi mendis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penuh Tepa, nga itong Roh Kudus, senia dudur nga sopereg ta, ndug stui-tui. Amin.